Treno in transito al binario 3. Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 3. Allontanarsi dalla linea gialla.